Ben lo bonjorn en toti! Anam vuei parlar de Fèlis Gras. Fèlis Gras se pòu pas mancar dins la cultura e la literatura provençala, perque es estat capolier dau Felibritge, mai a escrit dins toti li genres literaris, valent a dire lo teatre, li nòvas, lis epopèias, mai es subretot coneigut per son roman istoric que se titra Li Roges dau Miègjorn. Alòrs, de qué cònta aqueu libre? Aqueu libre cònta la montada, la cambada di volontaris marselhés fin qu'a París dau temps de la Revolucion. Alòrs, es l'istòria d'un pichon que ie dison Pascalet, qu'en Avinhon vai partir per París. Alòrs, perqué s'es retrobat en Avinhon, eu qu'es dau Mont Ventor? E ben, perque son paire es estat foitat per lo fiu dau marqués d'Ambrun, e i a un German, qu'es un marrit personatge, qu'es a sa recèrca e que lo vòu tuar. Adonc, lo pichon a partit per Avinhon, e en Avinhon decida de rintrar dins l'armada di volontaris marselhés. Alòrs, aqueu pichon es plen d'estrambòrd, plen d'enavant per la Revolucion, e l'anam seguir, nautri li legèires, fin qu'a París. Alòrs, vos vau legir un passatge dau roman onte lo pichon plen d'estrambòrd a decidat de se faire volontari. La libertat o la mòrt! A rason, aqueu Barbarós! Ne'n siáu di Roges dau Miègjorn! Ne'n siáu di sans-culòtas! Ne'n siáu di federats! I anarai a París! Fau que me revenge dau marqués d'Ambrun e de si gents qu'an foitat mon paire e qu'an vougut me faire perir. Vòle venjar li liberaus qu'ai vist escotelar per li papistas a l'espitau de Malamòrt. Ara comprene ce que mon paire disiá, que lo marqués d'Ambrun anava partir per aparar lo rei. E mai nautri i anarem. Ara ai un fusiu, la libertat o la mòrt. Vesètz aquel estrambòrd per la Revolucion Francesa? Aqueu roman de Fèlis Gras es estat estrambordant dins la literatura provençala e es estat revirat en anglés lèu lèu. Es lo libre lo mai famós de Fèlis Gras e se volètz lo legir, basta de lo legir. Es verament un bèu libre. Vos dise a ben lèu per parlar d'un autre autor.